Köbö kwin dere, ja mräkä, merire, brare, de las tres regiones, Nedri, Kädri, Ñö Kribo, estamos aquí reunidos desde Tianca y Cerro Pita para darle el agradecimiento a SERTV por transmitir el debate del 22 de enero en Llano Ñopo, y también darle el agradecimiento a los estudiantes universitarios que hicieron posible ese debate para que la gente de la comarca Ngäbe Buglé puedan haber visto y escuchado la propuesta de cada candidato. Así que de aquí me despido de ustedes para que voten este 13 de febrero por la casilla número 15 por una unidad, autonomía de la comarca Ngäbe Buglé. Ni tä nüne jakänti nete. Yebtä ti tä ribere jire jökrä munye, ani kise ngökö ie. Ani ja kite kä kiri. 13 ye ngwane, casilla 15 ye känti ani gente kwati, ni arabe kräke, abko ne kwrere. Abko ne kwrere ani kukwe ye abko nuaine. Ley 10 biani nie, 7 de marzo de 1997. Ye känti abko ni ngäbe ne abko käkwe ji jakrä mikare abko niebare ne kwrere tärä yebtä. Akwa ye erere abko namani bare. Akwa ngäbetre ye abko tä ni pueblo ne ngökö, tä ni ne rürübäine. Ye kukwe ye abko blo ngäbetre. Ye mdenbtä ani nikre ja käne matare, ani kise ngökö ti mräkä ne ie, ne känti rabai dare ño, ne abko ie ti tö krörö, abko mdenbtä ti tä ribere munye, ani kise ngökö ie. Ñobtä? Ley biani nie amne ni rabare kukwe kuin nuaine, kä tärä teri nete jakräke, ni rabare nikre ja käne, ni rabare nüne bä mini, ne abkokäre ley ye biani nie. Akwa ngäbetre nikani ja mike krikri, ye abko tä jere käbe ngwian kärere ni pueblo nebtä. Mtü kräbe mäkäte kribtä, yebtä sulia jata ngwian andere kwe nie, mtü kräbe kribtä bien ie. Ye kwrere ngäbetre tä kukwe nuene nibtä. Ti mräkä mesele jatani ja mike, kä raba nuäre tibtä. Kise ngare mesele, ti nieba ne kwrere, mesele namani cacique general. Mesele kukwe blo nuenbare nibtä. Silvia Carrera ti ñere ne kwrere, tikwe político nuenba krä, jatabare mate jabtä, aunque tikwe blitaba krä arato. Niara ñakare gare tie. Niara nikani ganane. Nikani ganane, amne kena nünanka bari chi jabtä kwe. Yebti mda sulia jatani mda ngwian biani ie. Karo biani ie. Ngobo kwe mikani sribire jire jökrä. Ye känti ngökani. Ye känti ngökani. Ti nämä tärä, Biblia tä niere ne kwrere. Ne tä Bibliabtä, ni merire ye abko ñaka mikare kukwe krikri ye ngwen ja käne, tä niebare Bibliabtä ne kwrere ti mräkätre. Akwa ni matare kä ngwarbe abko ley terrenal kä tibien nebtä nieta. Abko derecho nieta. Abko ni merire jire jökrä abko tiene, ni puede sribire arato nieta, ye abko tä nanta kä ngwarbe. Nikwe ja mikadre jite ye amne ani nüne kä metre, ley kä tibienbtä tä ño blite ni kräke ye erere ani nüne. Ni ñan raba ngwian kärere ngäbetre mütüre ye ie. Ngäbetre mütüre abko tä ni ngökö. Asi katibe. Tare wate kita kara waratuku. Akwa, tä ja mike yo ware. Tä kukwe ña ükaite ni kräke, ye ani mi tuare ja ite ngwane. Rogelio nibira ye abko mikaba juara kore ngwane. Ani ni mada mike kore. Ne kwrere kore. Así que ne kwrere kore. Kadare nebtä. Rerabo. Ni raketani ulitai. Tikwe kä mikadi ie. Ulitaka kore.